Moudri, meurtri. Il èst moudri dins s' keûr. Il est meurtri dans son cœur. Moûte, meurtre. I gn-a yeû in moûte dins l' vilâdje. Il y a eu un meurtre dans le village. Pake, pacte. Is ont signé in pake. Ils ont signé un pacte. Aujîmint, facilement. El gamin studîye aujîmint. Le gamin étudie facilement. Aujîye, facile. V'là ène rèsponse qu'èst aujîye. Voilà une réponse qui est facile. Auje, aise. Fèyèz don à vo-n-auje. Faites donc à votre aise. Mouchwè, mouchoir. In mouchwè en papî. Un mouchoir en papier. Mouchon, oiseau. In mouchon dins ène gayole. Un oiseau dans une cage. Pane, tuile. In twèt en pane. Un toit en tuile. Panetî, couvreur. El panetî monte à l'èscaule. Le couvreur monte à l'échelle.